ເອົາ ທຸກຄົນມາຟັງຄລິບນີ້ນຳກັນເນາະ ຈາກຜູ້ຍິງຄົນນີ້ເນາະ ມາດ່າຄົນໜຶ່ງໃນຜູ້ຕິດຖ້ຳເນາະ ໜຶ່ງໃນຫ້າຜູ້ຕິດຖ້ຳເນາະ ມາດ່າລາວ ການທີ່ລາວມາເຂົ້າຂ້າງເຈ້ນ້ອມ ແລ້ວມາດ່າລາວແບບນີ້ ພວກເຈົ້າວ່າລາວເວົ້າຖືກບໍ່? ລາວເຮັດຖືກບໍ່? ທີ່ມາເວົ້າແບບນີ້ກັບຄອບຄົວຂອງໜຶ່ງໃນຫ້າຜູ້ຕິດຖ້ຳເນາະ ທີ່ມາວ່າໃຫ້ລາວແບບນີ້ ມາຟັງນຳກັນ ແລ້ວສະຫຼຸບນຳກັນວ່າ ສິ່ງທີ່ລາວເວົ້າມານີ້ມັນຖືກຫຼືຜິດ? ມາຟັງນຳກັນທຸກຄົນ. ພວກເຈົ້າ ຂ້ອຍຮູ້ແລ້ວ ໂຕຕົ້ນເຫດເລື່ອງຂອງເລື່ອງນີ້ມັນແມ່ນຫຍັງເນາະ? ແມ່ນພວກທີ່ເຂົ້າໄປຢູ່ໃນຖ້ຳຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເຂົ້າໄປຫຍັງ? ຂະເຈົ້າຊ່ອຍອອກມາແລ້ວມາເວົ້າແນວນີ້ເນາະ. ທຸກຄົນນະຊ່ອຍເຈົ້າໝົດເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນ ຮອດວິນລຽມ ຮອດອີ່ຫຍັງກະຊ່ອຍໄປໝົດເນາະ ຮອດຄົນທົງຄົນໄທ ພີ່ຫຍັງກະ ພີ່ປອນບໍ ຊ່ອຍມາໝົດ ຮອດໂຈຊົງໂຈເຊບ ຮອດໂຊນົງໂຊນ້ຳ ຮອດພວກຂ້ອຍອີກ ຊ່ອຍໃຫ້ໝົດແລ້ວເນາະ ຊ່ອຍໃຫ້ໄດ້ອອກມາແລ້ວ ອອກມາແລ້ວມາປາກແຈວປາກເກັ່ງເນາະ ມາເລືອກພັກເລືອກພວກ ເຈົ້າເລືອກບໍ່ໄດ້ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມີສິດເລືອກ ເຈົ້າເປັນໂຕບັນຫາ ທຸກມື້ນີ້ເຂົາຜິດກັນ ເຂົາຊິຂ້າກັນນີ້ຍ້ອນພວກເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ຄັນບໍ່ມີພວກເຈົ້ານະ ເລື່ອງນຳລາວມັນບໍ່ໄດ້ເກີດຮອດປານນີ້ ມັນບໍ່ໄດ້ມາຜິດກັນຮອດປານນີ້ເນາະ ແລະທີ່ຂະເຈົ້າສູ້ ຂະເຈົ້າຖຽງກັນທຸກມື້ນີ້ ຍ້ອນແຄ່ຄວາມໂປ່ງໃສ ແລະ ຄວາມຍຸຕິທຳຊື່ໆເນາະ ບໍ່ໄດ້ໂທດຝ່າຍໃດຝ່າຍໜຶ່ງ ບໍ່ໄດ້ມາໂຈມຕີຝ່າຍໃດຝ່າຍໜຶ່ງເນາະ ທຸກຄົນມີສິດດີແຄ່ ຖ້າຜູ້ນີ້ເວົ້າໃຫ້ເຮົາ ເຮົາກໍຄວນເວົ້າອອກມາແນວນີ້ແນວນັ້ນ. ແຕ່ວ່າບັກໃນຖ້ຳນີ້ມັນຢາກໜັກເດ້ສູ ຫຼືຢາກກັບໄປຢູ່ຄືນບໍ່ເນາະ ຂະເຈົ້າຊ່ອຍມາຮອດປານນີ້ແລ້ວ ໂຕເອງແທນທີ່ຢູ່ແບບເປັນກາງ ເຂົ້າມົກເຂົ້າໃຈ ຫຼືວ່າຢາກໄດ້ເງິນ 300 ບໍ່ ກັບໄປຕິດຄືນແມ ໃຫ້ຂະເຈົ້າປິດປາກຖ້ຳເລີຍເນາະ ການທີ່ເຈົ້າເຂົ້າໄປເຮັດໃຫ້ເສຍຊັບພະຍາກອນ ຂອງຊາດຂອງລັດຖະບານນີ້ນະ ເຈົ້ານີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ຖືກຂໍ້ຫາຫຍັງເທື່ອເດ້ເນາະ ຄວນກວດສອບຂໍ້ຫາໂຕນີ້ກ່ອນ ຫຍຸ້ງໝົດປະເທດ ຫຍຸ້ງແຕ່ສູ ເຂົາຊ່ອຍມານະ ເຂົາຊ່ອຍນ້ຳໃຈອອກມາໄດ້ເນາະ ກ່ອນຊິອອກມາໄດ້ຫັ້ນນະ ພີ່ປອນນະ ຈົນຊິເປັນວິນ ຈົນຊິເປັນລົມ ທີມທົງທີມໄທ ຂີ່ເຮລິຄອບເຕີມາພຸ້ນນະ ເຂົາເອີ້ນອີ່ຫຍັງ ບັດມາລະ ບໍ່ຍ້ອນຜູ້ນີ້ ຍ້ອນຜູ້ນັ້ນ ເຈົ້າບໍ່ມີສິດເລືອກຂ້າງ ເຂົາເຈົ້າເອົາອອກມາໄດ້ຫັ້ນກໍບຸນຫົວແລ້ວ ຜີຢູ່ຖ້ຳຊ່ອຍແລ້ວ ຍັງມາປາກແຈວຈັ່ງໃດ ຜີກໍມາຂາຍໜ້າອີກ ເຂົ້າໄປຫຍັງ ສູເຂົ້າໄປຊອກຫຍັງເນາະ ຈົນໃຫ້ທຸກຄົນຜິດກັນຕະພຶດຕະພື ຄັນບໍ່ທໍ່ສູເຂົ້າໄປນະ ເລື່ອງກໍບໍ່ເກີດ ເສຍເງິນເສຍຄຳ ເສຍງົບປະມານ ແລະທີ່ເຂົາອອກມາຟື້ນມາຟູທຸກມື້ນີ້ນະ ອອກມາຮຽກຮ້ອງທຸກມື້ນີ້ນະ ເຂົາແຄ່ຄວາມຕ້ອງການຄວາມໂປ່ງໃສ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຮ້າຍໃຜ ຖ້າເຈົ້າໂປ່ງໃສ ຖ້າເຈົ້າດີແທ້ ເຈົ້າກໍອອກມາດີແຄ່ໂຕເອງ ບໍ່ໄດ້ມີໃຜຍັດຢຽດຄວາມຜິດໃຫ້ ບໍ່ມີໃຜຜິດ ບໍ່ມີໃຜຖືກ ບໍ່ມີໃຜສັ່ງ ຂໍແຄ່ເຈົ້າເຮັດໃຫ້ມັນຖືກເນາະ. ກູງົງບັກຢູ່ໃນຖ້ຳນີ້ແຮງ ມັນຢາກໄດ້ 300 ບໍ່? ກັບໄປຄືນ ກູຈະໃຫ້ເອງ ເຂົ້າໄປຄືນເລີຍຈ້າເນາະ. ອຸ້ຍ ຢູ່ດີມາເຫັນມາ ເອົ້າ ທຸກຄົນຄິດວ່າຈັ່ງໃດ? ສິ່ງທີ່ລາວເວົ້າມານີ້ ພວກເຈົ້າຄິດວ່າຈັ່ງໃດເນາະ? ເລື່ອງອັນນີ້ເນາະ ຕາມຄວາມຄິດຂອງຂ້ອຍນີ້ ເຈົ້າບໍ່ມີສິດບັງຄັບໃຜເນາະ ການທີ່ເຂົາຈະເລືອກຝ່າຍໃດຝ່າຍໜຶ່ງກໍຂຶ້ນກັບເຂົາເນາະ ເພາະວ່າຄົນທີ່ເຄີຍມີບຸນຄຸນຊ່ວຍເຂົາອອກມາຫັ້ນໄດ້ກໍຄືເຈ້ນ້ອມເນາະ ການທີ່ລາວຈະເຂົ້າຂ້າງເຈ້ນ້ອມມັນກໍບໍ່ຜິດ ແມ່ນບໍ່? ກໍຄືເຈ້ນ້ອມມັນເຄີຍຊ່ວຍລາວອອກມາແລ້ວເນາະ ເຄີຍໄປຢູ່ໜ້າຖ້ຳແລ້ວຄອຍຊ່ວຍເຫຼືອຕະຫຼອດເວລາ ຊ່ວຍເຫຼືອດ້ານໃດນະ ດ້ານອາຫານການກິນ ດ້ານເງິນຄຳ ວັດຖຸຈິດໃຈ ແລ່ນຂຶ້ນແລ່ນລົງ ແລ່ນໃຕ້ແລ່ນເໜືອ ໂພສນັ້ນໂພສນີ້ ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຕະຫຼອດເວລາເນາະ ແລະ ທີ່ເຈົ້າມາເວົ້ານີ້ ເຂົາເຄີຍຊ່ວຍເຫຼືອຫຍັງແດ່ເນາະ? ເຄີຍຊ່ວຍເຫຼືອເງິນຄຳບໍ່? ແລະ ເຄີຍໄດ້ໄປຢູ່ໜ້າຖ້ຳນຳເຂົາບໍ່ເຈົ້ານີ້? ການທີ່ເຈົ້າຈະເວົ້ານີ້ມັນບໍ່ຖືກເນາະ ຖາມວ່າເຂົາໄປເຮັດຫຍັງ? ຖ້າເຂົາມີຢູ່ມີກິນຄືເຈົ້ານະ ຄອບຄົວຂອງເຈົ້ານະ ເຂົາບໍ່ເຂົ້າໄປດອກ ຖ້າເຂົາລ່ຳເຂົາລວຍນະ ເຈົ້າໄປເບິ່ງແມ່ ຄອບຄົວເຮືອນຊານເຂົານະ ເຈົ້າເຫັນເຈົ້າກໍຮູ້ແລ້ວວ່າເຂົາໄປເຮັດຫຍັງ ເຈົ້າຄິດເບິ່ງດີ ໆ ເຂົາກໍເພື່ອຊອກຢູ່ຊອກກິນຊັ້ນແຫຼະ ກໍບໍ່ມີໃຜຢາກໃຫ້ມັນເກີດຂຶ້ນແບບນີ້ດອກ ບໍ່ມີຜູ້ໃດຢາກໃຫ້ມັນເກີດເລື່ອງແບບນີ້ຂຶ້ນເນາະ ຖາມວ່າຍາກໃຜ? ມັນບໍ່ໄດ້ຍາກເຈົ້າເດີ ພັກລັດຖະບານເຂົາກໍຕິດຕໍ່ທາງກູ້ໄພ ເຂົາກໍເຕັມໃຈມາຊ່ວຍ ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ຕິວ່າຍາກເນາະ ເລື່ອງຍາກເຂົາກໍເຕັມໃຈຊ່ວຍ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຈົ່ມຄືເຈົ້າເນາະ ແລ້ວເຈົ້າມີສິດຫຍັງມາຈົ່ມມາດ່າເຂົາແບບນີ້? ມາເວົ້າໃຫ້ເຂົາວ່າເຈົ້າບໍ່ມີສິດເລືອກນັ້ນເລືອກນີ້ເນາະ. ເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະບໍ່ມີສິດມາດ່າເຂົາ ມາເວົ້າໃຫ້ເຂົາ. ຢູ່ເສີຍໆມັນດີກວ່າແລ້ວ. ການທີ່ເຈົ້າຈະຊ່ວຍເງິນຊ່ວຍຄຳເຂົານະ ເຈົ້າຊ່ວຍເທົ່າໃດໄປເທົ່າໃດ ແຈ້ງເຂົາໂລດວ່າເຈົ້າຊ່ວຍເທົ່າໃດ. ເຈົ້າເສຍຄວາມຮູ້ສຶກຍ້ອນຫຍັງ? ເຈົ້າຊ່ວຍຜູ້ໃດ? ຄອບຄົວໃດເຈົ້າຊ່ວຍນະ? ຫຼືວ່າເຈົ້າຊ່ວຍສອງຄອບຄົວນັ້ນ ຫຼືວ່າຫ້າຄອບຄົວນີ້ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຊ່ວຍ? ເຈົ້າຄິດດີໆ ເຈົ້າຊິເວົ້າໃຫ້ເຂົາຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຖາມວ່າເຈົ້າວ່າ ເຂົາໄປຊອກຫຍັງ? ເຂົາກໍຊອກແນວຢູ່ແນວກິນ ຊອກເງິນຊອກຄຳເນາະ. ໄດ້ຫຍັງເຂົາກໍມາຂາຍ ແມ່ນບໍ່? ຊິໃຫ້ເຂົາຢູ່ຊື່ໆໃນເຮືອນແມ່ນບໍ່? ເຈົ້າຊິໄປຊ່ວຍເຂົາບໍ່ແນວນັ້ນ? ຊິບໍ່ໃຫ້ເຂົາຫາຫຍັງເລີຍບໍ່? ວ່ານັ້ນວ່າເຂົາຂີ້ຄ້ານ ບໍ່ຊອກບໍ່ຢູ່ ເຂົາບໍ່ຫາຫຍັງນີ້. ບັດເຂົາຫາ ເພາະວ່າວ່າໃຫ້ເຂົາເຂົ້າໄປເຮັດຫຍັງວະນີ້? ເຮົາກໍຢາກຮູ້ຢູ່ ຄົນເຮົານີ້ມັນບໍ່ດີສັກຢ່າງເລີຍບໍ່? ການເຂົາຊອກເຂົາຫານັ້ນຫານີ້ ກໍວ່າເຂົາໄປເຮັດຫຍັງ? ນັ້ນແຫຼະ ຄົນເຮົານະ ຖ້າມັນບໍ່ມີນະ ມັນກໍຕ້ອງໄປແມ່ນບໍ່? ໄປຕາມບ້ານຕາມເຮືອນ ໃຜຊິເອົາເງິນໃຫ້ຄຳໃຫ້? ເຂົ້າດົງເຂົ້າປ່າແມ່ນບໍ່? ມັນມີແນວໃດ? ບໍ່ມີຂອງ ຂອງບໍ່ມີເຈົ້າແມ່ນບໍ່? ເອົາມາແລ້ວມັນບໍ່ມີຫຍັງເປັນພິດເປັນໄພຕໍ່ໃຜ ເອົາໄປຂາຍໄດ້ແມ່ນບໍ່? ເອົາ ຍົກຕົວຢ່າງ ເຈົ້າເລາະບ້ານເລາະເມືອງ ເຈົ້າເຫັນນັ້ນເຫັນນີ້ຕົກນະ ມັນຍັງເປັນຂອງມີເຈົ້າຢູ່ເດີ. ຍົກຕົວຢ່າງ ເຈົ້າເລາະບ້ານເຫັນຄຳຕົກ ເຈົ້າໄປຂາຍ ເຂົາເຫັນເຂົາຮູ້ ເຂົາຈັບໄດ້ນີ້. ເຈົ້າເຂົ້າປ່າເຂົ້າດົງເນາະ ເຈົ້າເຫັນຄຳຢູ່ໃນຫ້ວຍໃນຮ່ອງ ເຈົ້າເອົາມາຂາຍ ມັນບໍ່ໄດ້ຜິດອັນນີ້ນະ ມັນບໍ່ມີເຈົ້ານີ້. ເຈົ້າຄິດເບິ່ງດີໆ ຖ້າເຂົາມີເງິນມີຄຳນີ້ ເຂົາບໍ່ເຂົ້າໄປດອກໃນຫັ້ນນະ ວ່າເຂົາເປັນຕົວບັນຫາ. ເປັນຫາບັນຫາເດ້ ແຕ່ວ່າເຈົ້າບໍ່ຢາກມີບັນຫາກັບເຂົາ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງມາເວົ້າເນາະ. ເຂົາມີບັນຫາຢູ່ໃນຄອບຄົວຂອງເຂົາ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຈາກຄອບຄົວເຈົ້າອັນນີ້ ເຂົາຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຈາກພັກຈາກລັດ ເງິນກໍເງິນລັດຖະບານ ພັກລັດຖະບານເຂົາບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງ. ເສຍໄປເທົ່າໃດເຂົາກໍເສຍ ແມ່ນບໍ່? ເຂົາເຕັມໃຈເສຍ ອັນນີ້ເຂົາເຕັມໃຈຊ່ວຍ. ແຕ່ເຈົ້ານີ້ມາເວົ້າແນວນີ້ ເຈົ້າມີສິດຫຍັງໄປເວົ້າໃຫ້ເຂົາ? ເຈົ້າເຄີຍໄດ້ໄປຊ່ວຍຫຍັງເຂົາຢູ່? ເຈົ້າອອກເງິນອອກຄຳເທົ່າໃດຊ່ວຍເຂົາ? ເງິນກໍເງິນຄຳລັດຖະບານພຸ້ນນະ ເຈົ້າຊິມາກວດສອບເຂົາຫຍັງ? ເຂົາມີຄວາມຜິດຂໍ້ຫາຫຍັງ? ເຂົາໄດ້ລັກເງິນລັກຄຳເຈົ້າບໍ່? ເຂົາໄປລັກຊັບຫຍັງເຈົ້າ? ຊິໃຫ້ເຂົາໄປປຸ້ນຮ້ານຄຳບໍ່? ໃຫ້ເຂົາຢູ່ບ້ານເຂົາ ເຂົາຢາກຖາມເບິ່ງ ມັກແນວນັ້ນບໍ່? ມັກໃຫ້ເຂົາເປັນໂຈນຫຼາຍໆຫັ້ນບໍ່? ແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະວັນຫາລັກຂອງແຕ່ຂອງຊາວບ້ານຫັ້ນບໍ່? ນັ້ນເຄື່ອງຜູ້ນັ້ນເສຍ ນັ້ນຄຳຜູ້ນັ້ນເສຍ ແບບນັ້ນເນາະ ຈະມັກແນວນັ້ນເນາະ. ການທີ່ເຂົາໄປຊອກຢູ່ຊອກກິນອັນນີ້ບໍ່ມັກແມ່ນບໍ່? ນີ້ ມັກແບບນັ້ນເນາະ ກໍຄົນສະໜັບສະໜູນແນວນັ້ນເດີ. ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງເສຍຄວາມຮູ້ສຶກດອກ ການທີ່ເຂົາເລືອກຝ່າຍໃດຝ່າຍໜຶ່ງນະ ມັນບໍ່ໄດ້ຜິດໃດ ມັນເປັນສິດຂອງເຂົາ ຄອບຄົວເຂົາ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄປລ້ຽງເຂົາ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ສົ່ງເງິນສົ່ງຄຳໃຫ້ເຂົາກິນທຸກມື້ທຸກວັນ. ເຈົ້າມີສິດຫຍັງຈະໄປເວົ້າແນວນັ້ນກັບເຂົາ? ຄົນທີ່ເຂົາຊ່ວຍອອກມາໄດ້ກໍຄືກູ້ໄພໄທ ເຂົາບໍ່ໄດ້ມີບັນຫາຫຍັງ ເຂົາເຕັມໃຈເລີຍ ຊ່ວຍອອກມາໄດ້ແລ້ວກໍນີ້ ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ມີບັນຫາຫຍັງກັບກູ້ໄພໄທ. ແຕ່ວ່າເຈ້ນ້ອມນີ້ເຄີຍເປັນບຸນຄຸນຕໍ່ເຂົານີ້ ການທີ່ເຂົາມາເຂົ້າຂ້າງນີ້ມັນຜິດບໍ່? ນີ້ ເຂົາກໍຢາກປົກປ້ອງນະວ່າ ຄົນທີ່ເຄີຍມີບຸນຄຸນຕໍ່ເຂົານະເນາະ ເຂົາກໍຢາກໃຫ້ກຳລັງໃຈຕົວະ. ເຈົ້າມາເວົ້າແນວນີ້ນີ້ ໂອ້ ຂ້ອຍວ່າມັນບໍ່ຖືກ ແລ້ວແຕ່ຜູ້ຄົນທີ່ຄິດເນາະ. ສິ່ງທີ່ນາງອັນນີ້ມາເວົ້ານີ້ນະ ມັນບໍ່ເຂົ້າຫູຂ້ອຍນີ້ ມັນບໍ່ແມ່ນນິໄສແບບນີ້ດອກ. ນິໄສພວກນີ້ນະ ເຫັນແກ່ໄດ້ເຫັນແກ່ເວົ້າ ຄິດວ່າຕົວເອງຖືກ ເວົ້າໄປນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ຖືກເດ້ ຄິດດີໆ. ທີ່ນາງນີ້ເວົ້າໄປນີ້ ວ່າໃຫ້ເຂົາ ເຂົາວ່າເຂົາເຂົ້າຂ້າງນະ ເພາະວ່າ ແຕ່ວ່າເຂົາບໍ່ມີສິດເລືອກ ມັນຂຶ້ນກັບເຂົາເດ້ ເຂົາຢາກເລືອກບໍ່ເລືອກກໍແລ້ວແຕ່ເຂົາເດ້. ເຂົາບໍ່ໄດ້ເວົ້າໃຫ້ຄອບຄົວມຶງ ຄອບຄົວມຶງໄປເດືອດຮ້ອນຫຍັງກັບເຂົາ ແລ້ວມຶງໄປເດືອດຮ້ອນຫຍັງກັບເຂົາ? ມຶງສົ່ງເງິນສົ່ງຄຳໃຫ້ເຂົາກິນທຸກມື້ທຸກວັນ ສິດຂອງໃຜຂອງມັນເນາະ. ເຈົ້າກໍຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຊ່ວຍເຂົາອີກ ບໍ່ໄດ້ເຫັນໜ້າເຈົ້າຢູ່ໃນໜ້າຖ້ຳຊ້ຳນີ້ ເຈົ້າຄືບໍ່ຍ່າງຂຶ້ນໄປນຳພູນຳຜານຳເຂົາເບິ່ງ? ສິ່ງທີ່ເຈົ້າຢາກເວົ້ານັ້ນ ເຈົ້າຈຶ່ງມີສິດເວົ້າເນາະ. ອັນນີ້ເຈົ້າບໍ່ມີສິດເວົ້າເດີ ເຈົ້າຢູ່ບ້ານເສີຍໆ. ໃຫ້ທຸກຄົນໄປລອງຄິດເບິ່ງເນາະ ເລື່ອງນີ້ເນາະ.